Ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa, ian Follow Till Target channel-ona mo. Da·alde an·ching date-ko nienba ra·angna, date-ara ong·aha 6, 8, 2026 ong·enga ripengrang mo. 6th date August 2026 mo. An·ching re·angmin previous result-rangko nienba ra·anggen ripengrang mo. FR SR mo. First round-o baita nambalko kal·atahana, 44-ko kal·aha. Second round-o ian 00-ko kal·angaha ripengrang mo. Maiba dake nambarangkon kal·enga, timing-an ong·jaenga ripengrang mo. Timing-an ong·jaenga. FR 44 miss ong·jok, SR 00 miss ong·jok. Total miss ong·jok ripengrang mo. Ian FR and SR big loss ong·aha ripengrang mo. Dal·en loss ong·tokaha aro timing-an ong·jaengjok ripengrang mo. Aro da·ode iako calculation ka·ate ninaba namen timing ong·e man·jaenga ripengrang. Indiba na·simana target jekon dongachim, na·simana ra·baengon, na·simang video-ko bon·aona skip ka·gijanba sulsul nienba ra·angbo ripengrang mo. Da·ode niangna house aro ending-ko mo. Ian ong·gen house line aro ian ong·enga ending line mo. Da·ode house line-ni gita aro ending line-ni gita an·ching nienba ra·anggen ripengrang. House line-ni gita kal·baani gitade 5 house-to ong·enga aro ian 8 house-to ong·enga ripengrang mo. Da·ode value-an ending ong·skaenga mo, 0 ending. Dakemna 8-ni value 3 ending. Da·ode na·simang iako exchange ka·emna kal·e nina gita man·taigen ripengrang. Na·simangni target ba idea-o jekon na·simang name nikenga, na·simang tariemna kal·ana gita man·gen. Iano na·simang 30 ba 03 dake kal·na gita man·kugen, iano 58 ba 85 dake kal·na gita man·gen. Na·simangni target-o name nika ong·ode na·simang kal·angna gita man·aigen ripengrang ne. Da·ode ian exchange number mo, jekon aganode crossing number. Important gutide mai guti ong·engana iano 50, 53 mo. 80 aro ian 83. Ian target-o ong·skaenga ripengrang. Indiba na·simani target-o, sorry, na·simani target-o important ong·e nikama, nikjama na·simang nigrikemana kal·angbo iakon first round aro second round-oba kal·angtaibo ripengrang mo. Indakemnade na·simang iako screenshot ka·emna note-o gate rakkibojok ripengrang. Je dakode na·simani kal·ani somaio altubemna nira·na gita man·gen ripengrang mo. Da·ode ripengrang, jeran ma·sirikja gital dake nitaibo. Andakemna ripengrang na·simang jerangan angni channel-ona gital ong·e sokbagenchim ong·ode, ba angni channel-ko ja·rike ba follow ka·e nina sikenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·angbo ripengrang mo. Subscribe ka·angbo, jerangan follow ka·na sika, na·simang subscribe ka·enbani ia bell icon-ko all-o press ka·e donangbo. Andakemina na·simangni ripengskarangnaba ia angni channel-ko share ka·angbo ripengrang. Aro video-ko namnikpagenchim ong·ode na·simang like ge·sako ka·emna donangbo ripengrang mo. Da·ode an·ching nien ra·anggen important target-rangko mo. Jekon aganode hit gutiko nianggen mo. Ian ong·enga hit gutio. Da·ode hit gutini gitade badia guti important ong·enga, iano nirarikbo. 42, 64, 06. Ian ong·enga ripengrang hit gutini nambarde mo. Da·ode ripengrang na·simang iako 42, 62 aro 06-ko namen hit ka·e kal·na nanggipao ga·akenga ripengrang. Maina ian 4 house, 4 ending kal·baani gita iano 42 namen important ong·batenga. Important guti 42. Dakemnade ian 62 important guti ong·enga. Na·simang komibeoba iako 20 rupees-ni mangmangde kal·bo ripengrang ne. Iako 06-ko na·simang 10 rupees-ni gitaba na·simang kal·angaibo. Jeran kal·genchim na·simang iako FR aro SR kal·bo mo, first round aro second round. Dakemnade na·simang iakoba screenshot ka·emna note-o gate rakkibo ripengrang, je dakode na·simang altubemna nira·na gita man·gen mo. Next, da·ode gipinko niangskanaha. Jean normal gutio re·baengachim, ukoba an·ching nienmungna ra·anggen ripengrang ne. Normal gutide 73, 22, 08, 84, 86, dakemnade ian 40. Ian ong·aha ripengrang, an·chingna jekon normal gutio na·simna ra·baa. Na·sima iako FR aro SR-ni gita kal·angtaina gita man·gen. Andakemana ianoni important gutide na·simna anga round salko ka·e on·atenga ripengrang, name dakemna nira·rikbo. 84, 73, dakemnade ge·sa gutide, mai guti ong·skaengachim ripeng iano. Ia 22 ong·enga ripeng ne, 22. Da·ode na·simna jekon anga on·atahachim, jeran kal·na skenga na·simang first round aro second round-o kal·angna gita man·gen. Indiba na·simni target-o 86 ba 40 ba 08 iani gisepo na·simang badiako namnike nikenga, na·simang hit ka·eba kal·angna gita man·gen ripengrang mo. Angni round salko ka·eba tick mark ka·enani na·simang confuse ong·na gita nangjawa. Unigimin ripengrang angade an·tangni target-ni gita ian important gutiko na·simna round salko ka·e on·ataha. Indiba na·sim target-o meligipa gutirang donggenchim ong·ode na·sima iako kal·ataibo jekoba first round aro second round-ni biapo mo ripengrang. Ian normal number-ni guti ong·aha. Ripengrang, na·simang apsan dake iakoba screenshot ka·emna note-o gate rakkibo, je dakode na·simang altubemna nira·na gita man·gen. Andakemna da·alni video-de ianon bon·taiaha ripengrang, jerang ia angni video-ko bon·ona chakchikenba nisoachim. Nisoenggipa sakantikon pilakkon mitelbejok, name dake kal·angchimbo, sakantinan all the best.